Bann kamarad, ki pozision, ki manier, mo espere zot tou korek dan lil Moris. Chek sa letan la, lezami, nou mi-mars, 15 mars 2023, e letan resanm deza, mo dir, nou an me. Franchement, les amis, le réchauffement climatique est une évidence de plus en plus flagrant. Et le fait de pas comprendre cet état des choses, ben, franchement, nou pou, bann dimoun ki ankor bann klimato-septik, mo panse zot pou ena, anfin, nou les zot kot zot ete, me an Frans, pou ena enn period vreman de secheres ki pou ena dan kelke mwa, parski pa'nn gagn ase lapli, donk pou ena boukou problem dan lagrikiltir, tou sa. Sirtou, nou get sa de toutou. Sa, mo ti ena enn koumsa. Mo ti ena enn koumsa, lil Moris. Malerezman, se enn zoli park, wi, me to pa kapav tro met twa dan enn park, asize dan enn park koumsa, parski an Frans, malerezman, tou bann park inn vinn enn, anfin, inn vinn enn twalet pou sien, nou kapav dir. Bref, bon, seki mo ti anvi dir zot, bann kamarad, wi, dan lavi, get sa, fode pa nou pran tou zafer negativman. Ena dimoun trouv lemond ke negatif, apre ena dimoun ki trouv lemond pozitif. C'est toujours un juste milieu, les amis. Donc, la vérité est toujours au milieu. Il n'y a jamais les extrêmes qui ont raison. C'est toujours une nuance. Ok ? Donc, dan sa kontext la, ba, se tre tre domaz seki inn arive avek Kolez Rwayal, lezami. Avek bann zelev Kolez Rwayal ki inn sant enn zanr de sante rasis. Mo'nn ekout, mo dir, le séga original, les paroles, c'est-à-dire originaux, mo'nn tcheke, c'était pas vraiment ça, hein, c'était plus, il y avait plus de, on va dire, de contexte mauricien dans la chanson. Il y avait vraiment rien de raciste et de xénophobe ou je sais pas quoi dans les paroles originaux qui a été repris et déformé. Donc, lezami, seki bizin konpran, seki bann zelev dan Moris, l'éducation à Maurice est défaillante, nou tou konn sa. Ena enn tre gran problem edikatif a Moris. E mo kapav dir zot, avec le recul, mo kapav dir zot ke le problème vient vraiment du système public majoritairement. C'est-à-dire le système confessionnel, éducation catholique, il apporte plus, on va dire, de bien a bann zelev ki inn al lekol la, c'est-à-dire dans la façon de penser, dans l'esprit critique, mem si nou sistem edikatif pa aprann nou reflesir e pa aprann nou rezone. Se enn sistem ki vreman tre fokalize akademikman sur la réussite et sur vraiment quelques sujets pour former plus des gens à travailler dans un bureau ou à l'usine, dans des postes administratifs ou plus dans des postes peut-être intermédiaires, quoi. On forme pas des gens pour réfléchir. Et l'évidence de tout cela, c'est vraiment ce qui se passait avec Collège Royal. Mem mwa, dan mo kolez, ke mo ti pe remark sa, hein, c'était il y a plus de 25 ans, kan mo ti kit enn lekol primer konfesionel, kot kanmem ti ena sertin, mo trouve, ti ena sertin valer ki ti ena dan lekol la. E kan mo al dan kolez, mo kapav mansionn le nom, John Kennedy, me mo trouve ki la disparité était là. C'est-à-dire, vraiment, vraiment, il y avait une différence, quoi. Il y avait déjà une différence, mo trouve, culturelle, kan mo kit mo kolez lavil, mo al dan enn kolez, t'es toujours dans la ville, oui, mais que tu gagnes, que tu rencontres bann Mauriciens issus de plusieurs régions, du nord au sud, parce que c'est un collège d'État, que tu peux rencontrer bann Mauriciens du nord, Goodlands, sud, l'est, ouest, Flacq, et cetera. C'était toute l'île Maurice, on va dire, miniature dans la classe, quoi. Et c'est aussi à John Kennedy ki mo'nn konpran plis le communalisme. C'est-à-dire, kan mo ti John Kennedy, même la première année dans le Form 1, c'est là ki mo'nn découvert le communalisme. Et le communalisme, parce que tu as beaucoup bann Mauriciens, bann zelev dan bann lekol la, ki ti issus de différentes communautés, bien sûr. Tu as la communauté hindoue, la communauté musulmane, tu as la communauté créole, et quelques Sino-Mauriciens. Et donc, c'est vraiment dans le collège, donc, kan mo ti John Kennedy, ki mo'nn découvert le communalisme. C'était un collège ki ti ena une très bonne réputation, on va dire, dans les années 60, 70, parce que c'était un collège ki ti amenn l'éducation technique, l'éducation sur tout ce qui concerne, par exemple, le design communication, design et technologie. C'était un collège qui était vraiment très connu pour ça, hein, et pour la qualité aussi de ces personnes. Donc, il y a eu une dégradation. E kan mo ti rant dan sa kolez la, au milieu des années 90, ben, degradasion la ti deza fini flagran à cette époque. Sa nou pe koz plus de 25 ans en arrière, les amis. Donc, moi, seki mo kapav dir zot, c'est que problem la remonte à loin. Ok ? Donc, pour moi, c'est surtout le communalisme, ben, ça s'est développé après l'indépendance. La source de tout ce communalisme, c'est mélangé, ça peut être lié à notre, c'est lié à notre constitution, c'est lié à notre système économique, c'est lié à notre système politique, c'est lié à notre système religieux, tout ça. Donc, le problème vient vraiment de loin. Et il n'y a rien qui a été fait pour adresser à ça, quoi. Donc, malheureusement, moi, je pensais qu'en 2023, une avancée dans le pays là, mais ça fait que les Royaux là, ils montrent vraiment que qui Mauricien, ben, bon, pa kone, le monde sanze, me Morisien pa sanze, quoi. C'est vraiment extra, ça. Donc, le problème vient surtout des systèmes, on va dire, de l'éducation étatique, celle de l'éducation plus gouvernementale, quoi. Donc, enfin, du système éducation publique. C'est là notre problème. Il y a le communalisme qui est dans ce système-là. Il y a le manque de méritocratie. Il y a des profs qui ne sont pas formés. Voilà, parce que on a vraiment une qualité très médiocre de beaucoup de professeurs. Moi, je remarque ça comme je dis, John Kennedy. Donc, à part quelques professeurs to kav compter sur les doigts d'une main qui avaient vraiment, on va dire, le sens vraiment de l'instruction, de l'enseignement, mais la plupart des profs, ils en avaient rien à foutre, quoi. Ils bossaient, ils passaient leur temps à bosser. Donc, à l'école, entre guillemets, juste, on va dire, même dormir dans la classe. Et dan leson la, zot donn leson pou zot fer kas. Donc, enfin, c'est l'île Maurice, les amis, ki ankor nou kapav fer. Mo pa'nn aprann nanye dan kolez, apar sertin de trwa profeser ki vreman inn montre mwa bann sertenn zafer. Mo profeser literatir fransez, Madam Tillock, si li pe get mwa, mo ankor rapel li. Misie Despois, nou profeser matematik, kan nou ti dan Form 2. Apre nou pa'nn gagn, mwa mo pa'nn gagn bann lezot profeser ki ena enn tre o nivo, ou enn nivo vreman, enn pasion pou lansegneman, kwa. Donk, mwa, seki mo'nn aprann dan mo lavi, mo'nn aprann plis dan liv, mo'nn aprann plis avek regarde lefilm, mo'nn aprann plis avek, vwala, avek laliteratir defwa, avek sertin zaspe koumsa, me, on va dire, nou, mo pa'nn aprann, mo pa'nn aprann fondamantalman avek lesistem edikatif morisien, setadir bann vre valer, tousa, bidon, kwa. E kouma mo ti deza dir enn fwa, mo pou konklir lor la, si nou ti ena lansegneman de lafilozofi a Lil Moris, setadir si nou ti ena lansegneman vreman de lafilozofi grek et même du latin des fois, enfin, le latin, ça va être un peu compliqué, il y en a plus des profs qui enseignent le latin. Mais le créole, c'est une langue qui à la racine, c'est du français, quoi. E pou nou konprann vreman, on va dire, pou pouvwar itilize, pou pouvwar manie le créole e pouvwar exprim nou an kreol. Ena dimoun pa konn koz kreol, mo kapav dir zot, se extraordiner. Ena dimoun pa konn koz an kreol, pa konn exprim zot an kreol, ki pa konn servi tout le vokabiler an kreol pou konstrir zot lide, pou expoz, on va dire, zot panse, e se difisil. Ena boukou dimoun pena sa. Donk, nou bizin vreman aprann a Lil Moris aux gens de vraiment réfléchir. Ça passe par la littérature, ça passe par la lecture des philosophes grecs, ça passe par beaucoup, beaucoup de choses, hein, par énormément de choses. Mais sa dwa sanze, hein, lezami, parski nou ariv, enfin, mo pe dir tou zafer dwa sanze, me mo pa kone si sa pou arive, me mo dir li kanmem, sa dwa sanze e il faut une éducation vraiment inclusive, une éducation où l'emphase est mise sur vraiment développer son esprit critique, son savoir-être, pas que son savoir-faire, d'accord ? Donc, moi, mo panse ki nou bizin faire beaucoup de choses de ce côté-là. Mo dir zot tou, ciao et très bonne journée. Bye.